Grasie, Duilio, che te me ghe portà qua fora a vedare le stele, xe meraviglioso. Ma come mai proprio stasera, Duilio? Oddio, in realtà volevo un atimo che magari parlasimo un momento mi e ti, e ora xe più facile soto un cielo stelato. Eh, certo. Afrontiamo i nostri problemi, parché xe veramente un periodo che te vedo sustosa nei miei confronti. Che problemi ci sono in sto periodo? Beh, ciò, no so se sto periodo, cos'è che xe, ghe xe guere, ghe xe quei che more da fame, l'efeto sera, questi xe i... Ine, no i problemi del mondo, i problemi tra mi e ti. Ma me pare che sia stesa roba, certo, co ti xe na guera, da magnare no te ne faso altro che xe da morir da fame anca ti. E l'efeto sera? Che ora de sera no ghe ne poso pi de averte tra i maroni, no ghe ne poso pi. Sempre drio lamentarte, ma come che faso le pulisie? Faso le pulisie, scusa Ine, ma anca xe na quantità de polvare a casa che se vien i NAS a farne na ispesion, ma quante polvari sotili che i trova e ne fa andar in casa a giorni alterni. Ah, esagerato. Esagerato. E sul magnare cosa gheto da dire? E mo Ine, per piacere, no vuoi farme biastemare, a te fai i risoti che i xe, invese de esare ben inpacai, i xe moeaciosi, che ghe i go dai ai stradini che i 'ndè a tacare i manifesti eletorai. Ai stradini. Te ghe fato un budino, invese de esare beo morbido el iera duro come el marmo, a te ghe invertìo el conceto de queo che ga da esare tenero e de queo che ga da esare duro. Me pare che sto conceto ti te lo gabi invertìo da un toco. Ine! Moi che devo vardarlo. Moi che devo vardarlo, come feto a no vardarlo sto qua? Varda che rasa de spagnaro che el ga su la testa. Parla pian. Che rasa de gente vien sto dotore, me domando, no? Parla pian, te go dito. Ma sì, tanto no ne sente co sto spagnaro che el ga in testa. Senti, senti. Senti che rasa de profumo, fumo che el ga intorno più che altro. Ah, me sento za mejo se sto qua. Ma pare de avere na terina de Vicks VapoRub soto el naso. No, ja, lasa stare. E lo conosito sto qua? Sì, l'è el chiricheto de... El chiricheto fato qua? Sì, te sè co ndemo a mesa, te me disi chi xe qua? Eo. Eo? Sì, che el prete ga dito che questo qua atira tanta gente a mesa. A tirare tira de sicuro. Moia, moia. E che costarà de inciso, che costarà? Cosa c'entra deso? El xe na brava persona. Sì, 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 par carità. Varda che fa anca el diretore del coro, eh. El coro dirige? Sì. I ga controlà che no gabia ciavà tute le cane de l'organo? No, parché, varda. No fa el musicista, te go dito che fa el diretore del coro. Fa coi banbini, fa tuti i canoni. I canoni. Canoni farà sto qua, no te lo vedi? I canoni, i canti rasta gregoriani. Cosa xe che te disi su? Canoni, ma